Чернобыльын авария бырӧдысьяслӧн подвиг йылысь висьталас «В память о Чернобыле» выставка, мый воссис Сыктывкарын. Апрель 26-ӧд лунӧ тырас та ыджыд неминучасяньыс 38 во. Ликвидаторъяс лыдын вӧліны и миян землякъяс. Кыв сета Ксения Мишариналы. Тайӧ фотоын том велӧдысь, Коми наука шӧринын уджалысь Андрей Кичигин. 1986-ӧд во, Чернобыль. Сэтчӧ муніс том специалист радиоэкология юкӧнысь туялысьяскӧд. Делегация уджаліс пӧшти кык тӧлысь. В Чернобыле мне пришлось отойти непосредственно от тематики своих исследований. Чернобыльын ме мӧд тема серти уджалі. Уна техническӧй задание колӧ вӧлі вӧчны. Меным колӧ вӧлі кыявны шыръясӧс, мед на отсӧгӧн туявны вӧр-ва, кыдзи радиация мӧрччис олысьяс вылӧ. Татшӧм туялӧмъяс и нуӧдім. Тайӧ выставкаын йӧзлӧн история. Ставыс вӧліны Чернобыльын. Бырӧдісны авария бӧрся колясъяс. Комиысь сэтчӧ ветлісны кык сюрс сайӧ морт. Бульдозеристы, экскаваторщики — это были наши строители. Бульдозерист, экскаваторщикъяс — тайӧ вӧліны миян уджалысьяс. И кор вӧлі ыстӧны сэтчӧ, некод оз шулы, ме ог мун. Дерт, юасьлісны, верма-ӧ воӧм бӧрын чередтӧг машина ньӧбны либӧ оланін бурмӧдны. Тайӧс юасьлісны, овліс татшӧмыс. 38 во колис Чернобыльса катастрофасянь. Уна морт радиацияысь кувсисны. Комиын талун олӧ 700 морт, коді воліс Чернобыльӧ. Ставыс быть вуласны казьтылана пасъяс дорӧ апрель 26-ӧд лунӧ. В этом году у нас памятник, который был около первой школы, переносится на другое место. Таво Чернобыльлы сиӧм памятник вуджӧдасны мӧдлаӧ. Водзын сулаліс ӧтиӧд номера школа водзын. Выльсӧ восьтасны ноябрь помын. Та вӧсна дзоридзьясӧн волам Эжваса памятник дорӧ, а тані паныдасьлам ветеранъяскӧд. Выставка уджалас апрель помӧдз. Быдӧн вермас волыны «Пейзажи Севера» галереяӧ. Ксения Мишарина, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган», Сыктывкар.